Egan de leñaŋ ildi kali ñaŋ odo to ekan ña fatu ñaŋ kona ña gəra. Ildi kali giŋi, romol di de charo wa tena no marlo ni kubwa iki shahar 4. Igi təlen ki 2022. Ŋarno tendo kwa tanen teŋ ŋarno algo gider awal kandər ki təmwaraŋa na tala gider ichom təmwa tene. Na ildi kali giŋi ŋar kadal timber. Au alma ya ternu ñoŋ idi modene dina mar lo Jesus stories. Na modene dina ləgi mor ildi jili yani lepəgəta gənano. Ala onda tor au bwaŋan aŋanda. Ŋulanda wasir ka chiŋarođ. Inu megene kartal təge na ŋañaŋ ome gi lupor mana ŋen. Wenaŋ kartalo illa təge ŋulanda. Ta laga təŋa ñano ŋora nano aralo atale wađet. Yan de dən riđiatia. Aralo atale dan. Fa alga alman tar kama ŋala wadi ki gamli diṯau. Ta tawan modina dolan shwaya. Eđa munu timi bini. Na igata alman tar kama liđiṯau. Bad male tiki kagan laro lebdi lagat ŋañano tawali wala kam liđiṯau. Fa ra no tar kama liđiṯau bad male ral tiki. طيب. Taib. Ana sakeroni. Sami ke ŋondrata. So ito roŋo. Taib, lagi mara kamana. Taib. Kaṯa naŋen lëŋulu lar maṯu igi tolmbe. Taib, juaŋ el shwaya. Taib, sijiroŋ kaṯata naŋen lëŋulu lərəmaṯu iki tolmbe. Alo kwa jirutən. Naŋen lëŋulu lərəmaṯu iki tolmbe. Ati ña ondra taŋa maleŋ ŋuduro. Lagi ñagəre kite lwal koma. Ña tata naŋen lëŋulu lərəmaṯu iki tolmbe. Taib, anondra kamli itau. Armatiki kamli itau tiki. Kaṯa aciŋaro nəŋa perəŋ nənda. Aciŋaro nəŋa perəŋ nənda. Taib, armiya tərnu yo. Na awaŋano nəŋəntarinti eñebəl. Na awaŋano nəŋəntarinti. Tani, al ñokwacu, na awaŋano nəŋəntarinti eñebəl. Yaba ña cəno ŋunite đođa nəŋata. Kaṯi na awaŋano nəŋəntarinti eñebəl đođa nəŋata. Aciŋaro đaŋ. Tani, awaŋano nəŋəntarinti eñebəl đođa nəŋata. Aciŋaro đaŋ. Anta faŋa aga nəŋa đururi ŋaŋgi agəra talonəŋ. Aciŋaro đaŋ. Anta faŋa aga nəŋa đururi ŋaŋgi agəra talonəŋ. Ñagau ndraiđia. Agəra talonəŋ ansi. Igal ñokwacu təŋar ñakerano. Taib. Igata algalon reba aciŋaro đanda, ŋulanda bwaŋa ñagalo wasli iki lidi tau. Kan lala ka təŋa ñano təge, allo wada wala gam lo lidi tau. Səjino, badal ma təka lo wada non la wada. Yal ñagərite. Kaṯata, naŋen lëŋulu lərəmaṯu iki tolmbe. Naŋen lën ŋulul lərəmato iki tolmbe. Yani baad ma nerəmato iki tolmbe. Tayib. Kata, aciŋaro đana ŋaperaŋ nenda. Yani uji kero gwagwa na aciŋaro đana ŋaperaŋ nenda. Yani ŋa gəndəre nenda. Zema yani, ŋen ŋa nəŋa yuntun kita ŋaperaŋ nenda yani. Kata aciŋaro đana ŋaperaŋ nenda. Tayib. Nana pagam gidi tau. Na awaŋano nəŋəntarinti eñebal lođa nəŋata. Wa tiña bical shwaya kata awaŋano nəŋəntarinti. Nəŋəntarinti yani ŋidarijini. Eñebal. Ejama ita nəŋa tiñar ñaw jambo, aŋa ŋacil eñebal ñahoŋga. Aywa ya yani. Nəŋa mađau kiđa ŋidarijini. Nəŋəntarinti eñebal lođa nəŋata. Rejigata. Nəŋa ŋuldo đwasen. Yana apa gadarijini ñebal. Yani gadarna lođa labal. Nəŋa đwasen ta, aciŋaro đaŋ. Yani taban, kaundo đwasen te. Kadunta, aciŋaro đaŋ. Tayib. Adinya gari mo pemani. Anta Ñaŋ da tabba kana kabaña ka đwasen ŋina. Katata antafəŋa kana ka kira tal naŋ. Agara talo naŋ. Yani ka đwasen tuŋun ka tal ratal. Agin gi təŋa ñaŋa ndo arda telo. Yani wa. Aga, yani, ke fariji ne liji. Daiman ga gadi no. Yani ga đwasen ta ŋwa gadi sabab yani. Yani ŋa ja yiđi, yer gatu ta gadar, yani, beraŋ wala na ruwato, yani, ŋuŋga waŋano, no asen kadaro. Yani, ka ŋaro ŋene. Lakin ŋe đwasen ta kadar, naŋ ratal. Fa nondur chat gi. Yani, mar kam maŋini ta, kama wasen kala ŋoto gi. Sejin moda, mone droni. Tayib. Igam yegri talta. Ashan. Grenada. Igam yegri talta. Sami yegri ta jidawani. Tayib, kata, naŋen lën ŋulul rəmato iki tolmbe. Naŋen lën ŋulul rəmato iki tolmbe. Tayib. Aciŋaro đana ŋaperaŋ nenda. Aciŋaro đana ŋaperaŋ nenda. Tayib, ŋoni kata. Na awaŋano nəŋəntarinti eñebal logəđa nəŋata. Na awaŋano nəŋəntarinti eñebal logəđa nəŋata. Na awaŋano nəŋəntarinti eñebal logəđa nəŋata. Siba tau kaundi đwasen. Ashan wana jina ŋa tuŋgi ki. Tayib, nəŋata. Ate, ashan kida. Woni. Tayib. Nəŋata aciŋaro đaŋ. Antafəŋa aganəŋa đurri ŋaŋi agəra talonaŋ. Aciŋaro đaŋ. Antafəŋa aganəŋa đurri ŋaŋi agəra talonaŋ. Fa da modinia, ŋiđi, ega dia no konjinaŋ. Yegri ñamoro. Fa alga di wal dikele to kama wasen kala ŋa to apa. Taban apa ga daunasi. Ga dauni ŋa đwasen tuŋi kala taro. Yani giŋi təŋa ña ŋa magi naŋ kartalo. Kadara aŋ dikele to wasen kama kala ŋa to apa. Au uji kero ko kama kala ŋa to apa. Ŋui kaŋwili innu ñada yal jagiri. Na ñuko atnano. Ini ŋape raŋarte.